Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Kande a video ya so omen sama si en, ai paati na ala peesi. A be paati a ini den group WhatsApp kaba, ma Lutu Media teke en, u paati en gwe moo faawe. Saide meke u paati en? U paati en fu suku wan yeepi makandaa. Makandaa anga ala wi, anga ala wi foluku fu busikondee sama, bika a sama na wi sama. A be sa de yu mma, a be sa de mi mma, a be sa de ala wi mma fu wi. Fosi u gwe moo faawe, na we akisi paadon kande na a famii anga den sama di á fii en bun, taki saide meke u á kibi a frow fesi, fu be paati so wan sani gwe moo faawe. Ma a ini a idei, ná fu wan ogii, na fu wan bun we suku, bika kande fu be tapu fesi, na kande omen sama á be o sabi en, meke kon taki anga wi, fu kon taki anga wi san u sa du, en pe u sa tyai yeepi go. Ne meke u poti en, ma ná fu wan ogii, na we akisi paadon na a pisi na ape. En u go suku go moo faawe fu go sabi sama na Tan Kaala. Bika na so den e kai en, Tan Kaala, sama na be en. En u fende wantu sama, u fende wan sama di taigi wi sama na be Tan Kaala. En a yeepi di ai taki, ai taki yeepi, bika a sama a be yeepi, a be abi gaansama na en tapu, a be abi wenti na en tapu pe a be yeepi omen sama. Ne na a yeepi de, bika a taki a ini a video taki na sama a be yeepi yeye fasi. Na u go aliki go moo faawe fu leli sabi pikinso sama na be a uman ya so, Tan Kaala. Kaala di i e si na ape, a frow di mi si na a sani na ape, a frow de a sama di mi sabi bun. Mi sabi en bun, en na u koli sama. Frow Kaala, fa fu mi waka doo ne en, ai kai mi nen pala taki a mi de ya. A so wan sama de ya, a so mi de e taki ya. A dii pikin a be abi. Tu uman pikin anga wan boi. A beli wan boi anga wan uman. No, a beli wan man anga wan uman. A fika wan uman pikin fi en. Da fa a de ape, a ná sama fu lei de libi ya. Omdat a wan frow di yeepi sama. A wan frow di sama nyan ne en sikin. A wan frow di be abi wan ati gi hii goontapu, kon taki hii goontapu libisama te i waka kon ne en. A no be sabi san na nee. Mi sabi en so taki a ini mi jeugd, da a be e libi anga wan nengee man di mi kon sabi en. A be e libi anga wan nengee man. A man be kon sooto. A frow hosel te, a man be e koti wan gaan sitaafu te a man losi. Di a man kon losi, efu mi abi en bun, san a be taigi mi, anga a man be toow. Maar a dyali be de, mi denki a dyali, als ik het goed heb, a dyali be de fu a man, ma den be toow. Da a boi a doo, a be o kisi bepaalde sani. A man kon anga a pampila a osu wan dei, a man wani seli den poti a doo. Ma ala leisi a man be e taigi en taki so, so, so. Ne a man kon anga wan pampila, ne a go, ne a teiken. A pe a teiken de, ne den kon a doo. Bika deurwaarder kon puu den. Den mu foloisi. Ne di den foloisi, ne den tan a peesi peesi. Anga wan fu den meisje fi en, di kon dede, anga den pikin. Da, fanafu a ten de, a later a ini shock, buulu kon naki en, a kon e siki. Da a meisje di dede be e yeepi en. Ma now di a kon dede, a ná a sama fu yeepi en. Dus da mi á be kon sabi moo, want te mi anga en be miti, a be e taigi mi taki ai tan a schema open en. So, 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 a no be abi telefon. A wan bigi frow nummer a be gi mi fu mi be e contact en. Ma now a telefon san mi be e contact en, a be kon booko. Dus waardoor mi ná abi a nummer. Da te mi be miti en na a pisi fu bank de, efu a wan sani mi abi, mi langa gi en taki de, da i go a osu. En son leisi ai kon sidon te a ná abi wan sani, ai kon sidon te, mi taki ma nownow a moni á pai ete. Dus da, so wan dei i mu kon baka, a be o pai a moni. Da a e gwe. A taki pikin, a sani mi ná abi o, taki, luku ya, teke. Da i si a gwe, da a bali kee. Ne mi taki ma, winsi i kee, mi fa mi de ya, mi á o si i a sitaati, da mi waka pasa yu. Bika yu a mama fu pikin. Mi ná o waka pasa yu. Bakadati, di a meisje fi en kon dede kaba, a á be fusutan taki en meisje didon na ati osu fu te a dede. Di a meisje kon dede, di den beli, bakadati, wantu baka, mi denki, mi á sabi omen yali, ne a boi kon dede, mi denki vorig jaar. Vorig jaar u kan si ete fu u trek a bob sani. Den be tyai en go na a Brunswijk, meneer Brunswijk, anda go akisi moni fu be beli a boi fi en. A so den be kon daai daai beli en. Echte boti frow, ne na a frow di e libi nownow ya di u e si a tv. A frow ya a yeepi feila sama, en feila sama sabi taki a frow ya yeepi den. Den sama di a frow ya be yeepi anga sani, u si a tv, u meke contact, u tyai wan nyanyan sani gi en, winsi a ná wan moni, ma u gi en wan sani meke a nyan. Bepaalde libi di de ya, a abi tyali, u o fii a u ati, a dei di a frow ya ná o de moo, u o pakisei sani, u o pakisei go terug. U yee? Mi e begi gi en, a ná mi famii, ma mi e begi gi en fu u sa yeepi en anga wan sani di u man yeepi en. A frow ya yeepi sama, ma di na te i yeepi sama, i nái kisi a sani di i yeepi a sama terug. En daarom meke te wan sama du so anga yu, te den verstoot yu of sa, i begi Gadu. I á mu fluku, ma begi Gadu. Ma efu u sa yeepi a frow ya, da u yeepi en. U yeepi en. Mi san mi e si, a frow ya abi data fanowdu, yee. A abi data, a abi wan, efu a wan peesi den be fende fu den be sa poti en. Bika den taa, den pikin di fika ya, en meisje pikin, den pikin fi en meisje, a fini pikin. Den ná o man solugu en. Den o man solugu en, ma a peesi nownow a Saanan ya so, a taanga. A mma ya, a peesi a mu fende wan bun peesi a de, efu a wan bun peesi a de, mi no sabi pe a de nownow. Ma Carla, fa mi sabi en tu, a be echt wan sama sa be e yeepi sama. En feila fu den, fa den e si a sani ya, den musu akisi denseefi efu na Carla de na ape, a frow ya so. Ma moo so mi no man kon taki, iseefi sabi. Ma fa mi be sabi en, di mi si en, mi dyombo. Echt, mi sikeliki, a spijt mi fu di mi be sabi a frow anga fa a kon tan nownow. Ma a ini a libi di u de ya so, i nái sabi fi iseefi. Da di i nái sabi fi iseefi, da a sama mu yeepi i. Kolon. Ma na so u e begi ya na a se fu Wi Lutu Media ya so tu, fu a foluku fu Wi Lutu Media di e join wi, di e paati, di wani tyai wan ana kon fu u tyai go gi a oma ya so, fu den meke contact anga wi na a nomuu di u e si ya so. Den sama di sabi wi, wi si a den page fu u, na u meke contact anga wi, na u luku sowtu ana u sa tyai go fu yeepi a sama ya. Bika a sama ya ete wan leisi na wi sama u e si ya so. Na u meke contact anga wi, na u o luku san u sa du makandii, bika a ná mi, a ná Wi Lutu Media, ma na wi, na ala yu foluku fu Wi Lutu Media, a busikondee foluku, sa u sa yeepi a tanto ya so, a oma ya so, a mma ya so. Gaantangi fu wi.